Os de Dingolondango Teatro van a fer una comedia con a historia d'Aragón, y ixo no ye cosa fácil. Pa fer-lo bien, bi'stá que empencipiar por o principio. Sí, ya sé que decir ixo parixe de fatuos, pero no. Muitas vegadas se comencipia a fer a historia por o zaguero, y asina bi'stá chent que s'inventa o que s'inventa. Mas, qué voi a contar-lis que no sepaz os aragoneses? Por ixo, pa fer-lo bien, os de Dingolondango han de comencipiar por contar-nos qué bi'staba aquí, en esta tierra, antis que Aragón fuera Aragón. Ixe ye o principio d'a historia, porque Aragón, anque viello, no ha estau aquí siempre, no, no, a qué fin. Yo tiengo que reconocer-lis que lo he teniu que mirar en a Wikipedia, y por ixo sé que do está agora Aragón, antis mas bi'staba un mar. Dimpués, qué me sé yo por qué, o mar se quedó xuto, y aparixieron os monts, y as vals, os planos y as riberas, y todo se plenó d'animals. En i'staba d'os que teneban dos garras, y otros cuatro, y s'encorreban. O que correba mas, viviba, y o que correba menos, yera pizca. Os de dos garras aprendioron a ir de zaga d'os animals mas chóvens y fatuazos. Parixeba que hubieran visto os documentals d'a TV2. A cosa ye que bi'staba vegadas que encorreban un animal chicorrón y cuando este plegaba en o cado saliba a mai y... zas! O cazador yera o cazau y a pizca d'a cría y d'a mai. Cuando esto lo vieba otro d'os animals de dos garras, ye decir, l'hombre d'o Mesolítico, chemecaba. A otro que s'han comiu. Qué vida tan, todo o día de zaga d'os animals. Bueno, bella vegada de zaga y otras debán. Que aquí bi'stá elefants cerrudos, bisontes, onsos, qué me sé yo qué bi'stá. Y continúa fendo memoria d'os animals que en i'stá por estas tierras que dimpués serán Aragón. Anque él ya se barruntaba bella coseta. Paren cuenta que en Teruel bi'stá tantismos dinosaurios que a chent ha teniu que ir-se-ne. Por ixo no bi'stá chent en Teruel, por os dinosaurios.